Salmo 33. I Kansion nga Paddayaw. Sikamu ngamin nga matunung, siggapagayaya nga makkansion kamu. Makkulle kamu megafu ta kingwa ira na Yafu. Sikamu ngamin nga tumuttul sa, maddayarayaw kamu. Itokan nu ta arpa i pabbalo-balo nu ta Yafu. Itokan nu ta lira nga nakkuerdas ta mafulu. Bagu nga kansion i kansionan nu sa, makkulle kamu ta pagayaya. Tukan nu ta mapia i arpa. I Yafu ay kurug i uvovug na, mekatalo ngamin i kingwa na ira. Ayatan na Yafu ngamin i matunung anna mapia. Napannu i davvun ta ari manguli nga pangaya na. Megafu ta mandu na Yafu ay pinaro na i langi, bilag, vulan anna bitun ira. Naparo danaw megafu ta uvovug nga vinuya na. Pinataradday na i danadanum na bebay ira. Ta karalamman i nangipayan na. Sikamu nga tangaravvunan, maganassing kamu ta Yafu. Ikakua nu yaya, sikamu ngamin nga pinaratu. Naparo i mundo sanga naguvovug. Ta pamandu na ay limittuag ngamin i gannug. Tubangan na Yafu i gakkag na nasion ira. Arian na ipamavulun tu metuppal i plano da. Ngem i plano na ay mannanayun adde noka, anna masserbi ta ngamin nga ginaka. Mapalag i nasion nga i Dios i Yafu na. Mapalag danuri i pinili na tu totolay na. I Yafu nga egga ta langi ay magubbaw. Imammatan na ngamin i totolay ta davvun aw. Ta gian na nga mammaguray ta utun, ay masingan na ngamin i egga tawe ta davvun. Yaya i paggafuan na annonopad da, anna ammu na ngamin i kukkukuad da. I patul ay ari nga mapaliag vuluvuga gafu ta pakapangwa na suddalu na ira. Ari nga mangafu i suddalu megafu ta nepallo nga sikan na lagapa. Awan tu serbi na kabayu ira nga pakigerra. Ta ari nga makapaliag i nepallo nga sikad da. Tangngalan na Yafu i mamakakua ira sa, nga mammakatalo ta ari manguli nga pangaya na, tapenu paliaran na ira ta patay, ay ta tiempo na bisin, yaya nira ay manolay. I Yafu i ettam nga pagiddanaman, yaya i manguffun anna mangiegu nittam. Magayaya i futu tam megafu sa, ta mammakatalo ittam ta masanto nga ngagan na. Afu, i pangaya mu nga ari nga manguli ay kari tu paratallam mu nikami, ta sikaw laman i pagiddanaman mi. Salmo 33.